Companies. Number one and two half companies, shun. Number one and two half companies. Slope arms! Escort to the Crown will move to the left in column of threes. Left turn. Escort to the Crown. By the right. Quick march. Crown. Royal salute. Present.